ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ངས་ད་སྤྱི་ཡོངས་ཟ་ནེ་བསམ་བློ་བེ་ན་བོད་དང་ལ་དྭགས་སི་འབྲེལ་ལེ་ནང་ནེ་ལོ་རྒྱུས་སི་སྐོར་བོ་ཅིག་བཤད་དེན་བསམ་སྐྱོད་ལེ། ད་དག་ས་ཐུག་པ་ང་དང་སྟ་ཚེ་ཀེ་ན་ལོ་རྒྱུས་སི་སྐོར་བཤད་མཁན་མ་མང་པོ་ཞིག་སྐྱོད་པ་སང་ཡང་ད་རེ་འདུག་ན་དེ་ནེ་གྲོད་མེད་ཅིག་སྐྱོད་ཅེས་ལ་བསམ་ཧ་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་ད་ང་ཏི་ལོ་རྒྱུས་ཀུན་ཉན་ནེ་ཉན་ནེ་འཇིག་དང་སྐབས་སྐབས་རེ་འགའ་ད་རུང་སྤེ་ར་མ་མང་པོ་རིག་གཞུང་ང་བུད་དེ་ཆ་མཁན་ཙོགས་རིག་ཚོར་སྐྱོད་ལེ། གང་ངས་བསམ་པས་ན་གསལ་པོ་ཅོ་ཉན་ཅེས་འདུག་བསམ་ག་ནེ་ང་རང་བསམ་བློ་ཞིག་སྐྱེས། དེ་སོང་པ་སང་ངས་དེ་ཚོ་སྤེ་ར་ཅིག་གཉིས་ཤིག་ཡིད་གཞུང་ང་ནན་ཏེ་ཤར་ཡིན་མ་གཏོགས་ཤིག་མ་རིང་མོ་ཞིག་གི་ངས་དུས་ཚོད་མི་ལེན་རྒྱུ་ཅན་སྐྱོད་ལེ། ད་ང་དང་ལ་དྭགས་དང་བོད་དེ་སྤེ་ར་ཡོང་བ་ཅང་ཉམ་པོ་ཚང་མའི་སང་གོ་མ་ཡོང་བ་ཀྱག་ལེ། མི་རིགས་སི་སྤེ་ར་བོ་ཨི་ཀ་ཡོད་ཀ་ནེ་མི་རྒྱུད་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་པ། ལ་དྭགས་སི་ནང་ང་དང་ཧིས་ཊྲི་ཅིག་གཟིགས་ན་མི་རིགས་གསུམ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་བཤད་འདུག་པ། འབྲོག་པའི་མི་རིགས། མོན་ནའི་མི་རིགས། དེ་ནེ་ཁོ་ནའི་ནང་སོག་པོའི་མི་རིགས་ཟེར་ཏེ་འདུག། ང་རའི་ནང་བཞིན་ཅོ་ན་ངའི་ལྟོས་པ་དེ་ནེ་བོད་པའི་མི་རིགས་ཞུ་སོང་ལེ། ད་ཡི་བོ་ག་ཟུག་རྒྱུས་ཆ་རུག་ཟེར་ན་ངེད་ཅག་དག་ས་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཚོར་ཏེ་ཡོད་དོ། ཌེ་ནི་སོ་ཝན་ཟེར་མཁན་ནི་མི་རིགས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱོད་ལེ། ཨ་ས་ནེ་རག་མེད་ལེ། ཨ་ཅག་འོ་ལེ་འོ་ལེ། མི་རིགས་ཀུན་ནི་སྤེ་ར་ཡོང་བ་ཅང་ཉམ་པོ་ངེད་ཅག་སྤེ་ར་ཞིག་སན་ཏེ་ཡོད་དོ། ཌེ་ནི་སོ་ཝན་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱོད་ལེ། ཌེ་ནི་སོ་ཝན་ཟེར་མཁན་པོ་དག་ས་ང་དང་ང་ཏི་མི་རིགས་པོ་ཧོ་མོ་སེ་པི་ཡན་ཟེར་ར་ནོག་པ། དེ་ན་ཚོ་ནེ་ཨན་ཌར་ཐལ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ར་ནོག། དེ་ན་ཚོ་མི་རིགས་ཅིག་ཅིག་ཌེ་ནི་སོ་ཝན་ཟེར་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་བོ་དེ་ནེ་རེ་ཤི་ཡ་དེ་སའི་བེ་རི་ཡ་ཁ་ཐང་ཅིག་ནེ་ང་དང་ལོ་མང་པོ་ཞིག་སྔན་ལ་ཐོབ་མཁན་ཡིན་དེ་འདུག། དེ་བོ་ Super Athlete Gene ཟེར་འདུག་སྐྱོད་ལེ། ད་ང་དང་དག་ས་སྟ་ཁྱེར་ན་སྟ་སྟེ་ཁྱེར་ན་ཨི་བོད་པའི་མི་རིགས་པོ་ཀ་བོ་ང་དང་ཧི་མ་ལའི་ལྗོངས་སི་ནང་འདུག་ག་ང་དང་མི་རིགས་སི་ཐོག་ནེ་གཅིག་པ་ཡིན་དུག་ལེ། ཁོང་གུན་ནི་ན་དེ་ནུས་པ་བོ་དུག་ཟེར་དུག་པ། རི་མཐོན་པོ་གུན་ནི་ཀ་དུག་ག་ཟེར་ནེ་དེ་ནགས་མི་གཏོང་ཅེས། དཔེར་ན་ང་དང་གཟིགས་ཡ་ལེ། རྒྱ་གར་ནེ་མི་རིགས་ཤིག་ཡོང་ན་ང་དང་མིན་དག་ས་ཅི་ཟེར་ལྡི་ལི་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་ན་ཨི་ཀ་ཆུང་ཙ་ནེ་ཡོངས་ཏེ་ལོ་ 10 15 དུག་ནང་དེ་ནེ་ཨི་ཀ་ལ་དྭགས་སི་སྐྱེས་ཁན་ནི་མི་དོན་དག་དེ་ནེ་ཆ་མི་ནུག་ཞུ་དུག་ས་ལེ། དེ་བོའི་དོན་དག་པོ་ང་དང་ཡང་ནང་ཁུལ་ལ་དེ་ཟུག་ཤིག་ཇིན་ཞིག་དུག་ཟེར་དུག་པ། ཌེ་ནི་སོ་ཝན་ཟེར་ཁན་ནི་དེ་བོ་ཨིན་ཏིག་དུག་ཟེར་ཁན་ནི་སྤེ་ར་དང་དུག་པ་སྐྱོད་ད་ལེ། ད་དེ་བོ་ང་དང་ན་ལ་དྭགས་སི་མི་གུན་ན་ཅིག་གཟིགས་སང་ཡ་ལེ། ལ་དྭགས་སི་མི་གུན་ནང་དེ་ནེ་རི་མཐོན་པ་ཟག་ཅེས་ལ་མ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཆ་མི་རུག། ནག་ས་ངེ་ཟེ་གཟིགས་ཡ་ལེ། ཨིན་ཌི་ཡན་ཨར་མི་ནང་ཁུལ་ནེ་མའུནྜ་ཨེ་ཝ་རེསྚ་ལ་ཟག་ཁན་ཙམ་ཞིག་ཡོང་དུག། ལ་དྭགས་སི་དེ་ན་མི་གྲངས་པོ་ཁོ་རང་ང་དང་ཏོ་ནུ་སི་རུག་སྟངས་སྟངས་ན་མ་འབུམ་ 3 ཅིག་མ་ནེ་མ་ཀྱག་དེ་ན་ཟག་ཁན་ཁོ་རང་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་དུག། སྐྱོད་ད་ལེ། དེ་བོ་དེ་ང་དང་ན་ཇིན་པོ་ཡོད་དེ་དུག། ད་དེ་བོ་སོང་ལེ་ཚང་མའི་སང་གོ་མ་ང་དང་མི་རིགས་སི་ཐོག་ནེ་གཅིག་པ་འོ་ཙོ་སྟ་སི་ཀེ་ན་ཨིན་ཏེ་དུག་ཞུ་ཁན་པོ། ད་དེ་བོའི་སྟིང་ནེ་ཁོ་ནེ་སྤེ་ར་ཏོ་ཞུ་རུག་པ་ལེ། དག་ས་ངེ་ལ་ནི་ཞུ་མི་ར་ལེ། ཨི་ཇིན་དཔེར་ན་ང་དང་ཧི་མ་ལ་ཡན་བེལ་ཊི་ལ་དུག་ཁན་ནི་མི་རིགས་གུན་ནི་ན་ད་ཅི་ཌེ་ནི་སོ་ཝན་ཟེར་ཁན་ནི་མི་རིགས་སི་ཇིན་བང་རག། ད་ཨི་ཁར་ཀོ་ལ་དུག་ཁན་ནི་དེ་ཇིན་སྤོང་དེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་འདྲེས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་དེ་དུག་ས། ང་དང་ཨེ་ན་ཡོ་ཆོག་པོ་མ་རིག། དེ་ནེ་ཨོ་ཆོག་པོ་དེ་ནང་ཀོ་ཞུགས་ཏེ་ཆ་ན་དེ་བོ་དེ་ཙམ་མང་པོ་མ་འདྲེས་ཁན་ཙོགས་ཤིག། དེ་ཟུག་གི་ཁྱད་པར་མ་གཏོགས་ཤིག་སྔན་ལ་དེ་ནེ་མི་རིགས་གཅིག་པ་ཡིན་ཁན་ཙོགས་ཤིག། ཡང་མི་རིགས་གཅིག་པ་ཡིན་ཚུལ་བོ་ང་དང་ཅིག་ཅིག་སྐད་དེ་ཀ་ནེ་རྒྱུས་ཆ་རུག་ལེ། སྐད་པོ་ད་ཅི་ཁོང་ངི་ཞུ་ཁན་ནང་ཙོགས་ལ་སྐད་དེ་ནང་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་སེ་ཁྱེར་ར་ན། དག་ས་ Tibeto-Burmese family ཞུ་མིན་ན་ལེ། ང་དང་སྐད་དེ་ན་སྤེ་ར་ཏང་ཚུལ་བོ་ཁོ་རང་ང་དང་ཙོགས་སེ་ཡོད་དེ་དུག་པ། ད་ང་དང་དེ་བོ་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། བརྒྱ་ཕྲག་བརྒྱད་པའི་སྐབས་སུ་རྒྱ་ནག་གི་གནས་སྐོར་བ་ཞིག་ཧོའི་ཅའོ་ཞུ་ཁན་ཞིག་དུག་པ། ཁོང་དེ་ནེ་རྒྱ་གར་ལ་གནས་སྐོར་ལ་སྐྱོད་ཟ་ནེ་ཁོང་ཀ་ཤི་མིར་ལ་དུག་སེ་ཁོའི་སྤེ་ར་ཞིག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། ཁོའི་ཟེར་དུག་ཨི་ནི་ནུབ་བྱང་བྱང་ཤར་ཕྱོགས་ལ་སྟ་སྟེ་ཉི་མ་ 15 ཆ་ན། རི་མང་པོ་ཡོད་ཁན་ནི་ཡུལ་གསུམ་ཡོད་ཟེར་དུག་སྐྱོད་ད་ལེ། དེ་བོའི་ནང་ནེ་ཁོའི་མིང་ཅིག་ཅིག་ག་དག་ས་ང་དང་བལ་ཏི་སྟན་ནི་མིང་བོ་ཟེར་ཏེ་དུག་སྟོན་ལེ། ད་མིང་བོ་ང་དང་ད་ནི་ཡིད་དུ་མི་ར་བོ་ལོར་ལ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཟེར་དུག། གཉིས་པ་བོ་ཞང་ཞུང་ཟེར་ཏེ་དུག། གསུམ་པ་བོ་དེ་ནེ་ལ་དྭགས་ལ་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ཅེ་དུག་སྐྱོད་ད་ལེ། མ་ཁོའི་དེ་བོའི་ནང་སྤེ་ར་མ་བདེ་མོ་ཞིག་ཅི་ཟེར་ཏེ་དུག་ཡང་སོ་སོ་ཞིག་ཅི་དུག་ཟེར་ན། ཨི་ལྗོངས་དཔེར་ན་བོད་པའི་དབང་རུ་དུག་ཟེར་ཏེ་དུག། དབང་བསྒྱུར་གྱོན་པོ་དེ་ནི་བོད་པའི་མི་རིགས་ཟེར་ནོག། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོའི་སྐབས་སྐབས་རུ་ཡིན་དུག་ལེ། མ་ཨི་ཀ་དུག་ཁན་ནི་མི་རིགས་པོ་དེ་ནི་བོད་པའི་མི་རིགས་མན་ནོག་ཟེར་ཏེ་བྲིས་ཏེ་དུག། དེ་མ་ཡ་མཚན་ཞིག་དུག་སྐྱོད་ད་ལེ། ས་ཟེར་ཁན་ན་དེ་ནི་སུ་ནོག་ཟེར་ལ་ཅང་ཉམ་པོ་ཁོའི་ཟེར་ཏེ་དུག། ཧུ་ཟེར་ཁན་ནི་མི་རིགས་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ། དེ་ནི་ཧུ་ཟེར་ཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ལ་ཅང་ཉམ་པོ་དེ་ཊའིམ་མེ་དེ་ནི་རྒྱ་ནག་སི་ཨ་ཟུག་སྐད་ཙོགས་ཤིག་ན་བསམ་བློ་བཏང་ང་ན་དག་ས་ཨི་ར་ནི་ཡན་ཕེས་ཡོང་ཁན་ཡོད་མིན་ནོག་ལེ། འོ་དེ་ཕེས་ཡོད་ཁན་པོ་དེ་ནི་ང་ཏི་དེ་ཊའིམ་པེ་ཀ་དེ་ནི་ཧུ་ཟེར་ར་དེ་དུག། ད་ང་དང་དེ་བོ་བསམ་བློ་བཏང་སེ་ཁྱེར་ར་ན་ང་དང་དག་ས་ལ་དྭགས་སི་ན་གཟིགས་ས་ཟེར་ཡ་ལེ། ལ་དྭགས་སི་དེ་ནི་ལེ་ནི་ཤམ་ཕྱོགས་པོ་ག་ལ་ཅིག། དེ་ནི་ལེ་ནི་སྟོད་ཕྱོགས་པོ་ཡ་ཅིག་ངེད་ཅག་ཕར་ཕེས་ཏེ་གཟིགས་ས་ན། ཡུལ་གུན་ནི་ན་མཁར་རྙིང་པ་རྙིང་པ་མ་མང་པོ་ཡོང་དུག་ཡ་ལེ། ཞིག་པོ་རྐྱང་ག་ཡོང་དུག། འོ་དེ་གུན་ནི་ན། ང་ཏང་རྒན་ཆོག་ག་ལྟ་ཟེར་ཁྱེར་ར་ན་དེ་བོ་མོན་ནེ་མཁར་ཟེར་དུག། ད་ཡི་ལེ་ནེ་ཤམ་ཕྱོགས་ག་ལྟ་ཟེར་ཁྱེར་ན་ཚང་མས་འབྲོག་པའི་མཁར་ཞུ་དུག། སྐྱོ་ར་ལེ། དེ་ནེ་ཁོང་ནི་འབྲོག་པ་གུན་ནི་ཁོང་ནི་ཨ་ཟུག་གུན་ནི་ང་ཏང་མི་རིགས་གུན་ནི་ན་ལུག་ཞིག་ཏང་དུག་པ། འོ་དེ་ལུག་གི་ནང་ན་ལྟ་ཟེར་ཁྱེར་ན། ཁོང་ངི་དེ་ནེ་གོ་མ་ནེ་ད་ཨ་ནུ་ཕྱོགས་ནེ་གིལ་གིད་ཕྱོགས་ནེ་ཡོངས་ཏེ་པུ་ར་ལེ་ཁར་ཀོར་དེ་ནེ་སག་ཏི་ཞིག་ཚུགས་པ་ཟེར་དུག་གི། དེ་ཟུག་ཞིག་ཚུགས་པ་དེ་ནེ་ཁོང་གུན་དུག་ག་ནེ་སྤེ་ར་ཤད་དུག་པ་ལེ། དེ་ནེ་དེ་ཏེམ་པེ་ཀ་སམ་བློ་ཏང་ཟེར་ཁྱེར་ན་ཁོང་ངི་མི་རིགས་པོ་ཡི་ཟ་ཅིག་ཚུགས་པ་མེད་དེ་ཧེ་སམ་སམ་རེ་དུག། དེ་ནེ་དེ་སང་ཏིང་མོ་ནེ་ད་སོང་ཙང་ང་པོ་རང་དེ་སང་མི་ཏིང་ནེ་དེ་ནེ་བོད་པའི་མི་རིགས་པོ་ཤུགས་ཆ་སོང་དེ་ན། དེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་དེ་ནེ་ཨི་བང་དེ་ནེ་དུ་སོར་མ་ཉུན་ཇེ་ན་ཆ་ག་ནེ་ཨིན་ཏིག་མི་ནུག་སྐྱོ་ར་ལེ། ཅེ་ཟེར་ན་ངེ་ཅེ་ཤམ་ཕྱོགས་ལ་ཟིག་ལག་ས་ང་ཏང་སུམ་མདའི་ནང་གོ་སུམ་མདའ་ཨ་ཟུག་མི་ནོག་ལེ། ཆོས་འཁོར་མི་ནོག་ལེ། དེ་ན་ཙོག་ཨ་ཟུག་མང་རྒྱུའི་ཆོས་འཁོར་ཅིག་དུག་པ། མང་རྒྱུའི་ཆོས་འཁོར་རེ་ནང་གོ་རྩིག་པའི་ལྡེབས་རིས་ཟེར་ཀ་རྒྱལ་པོའི་མིང་རིག་རིས་དུག་པ་ལེ། རྒྱལ་པོའི་མིང་གུན་ང་ཏང་དེ་ནེ་བོད་པའི་མི་རིགས་སི་མིང་མ་ནེ་མི་དུག་ཡ་ལེ། པ་མ་སོ་སོ་རིག་དུག་མ་ནེ། དེ་གུན་ན་ལྟ་ཟེར་ཁྱེར་ན་དེ་ནེ་དུས་ང་ཏང་ཟེར་ཉན་ཅེས་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ཨི་ཏེམ་མི་ཀ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་མ་དེ་སྐབས་ཤིག་ག་དེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཝང་མང་དེ་ནེ་མང་པོ་ཡོད་དེ་དུག། དེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ལྟ་ཟེར་ཁྱེར་ན་བོད་པའི་མི་རིགས་པོ་དེ་ནེ་མང་ཆེ་བོ་དུག་ག། འོ་དེ་ང་ཏང་མེད་ཁག་ཅན་ཅིག་ཅིག་དུག། ཡང་ང་ཏང་ཁག་ཅན་ཅིག་ཅིག་ཅི་དུག་ཟེར་ན་འོ་ན་ཏེམ་པེ་ཀ་དག་ས་ས་སྐྱའི་བླ་མ་ཅིག་གི་ང་མཚན་བོ་ཡིད་དུ་མི་རག། ཁོང་ངི་དཔེ་ཆ་དུག་ལེ། ཆོས་ལ་འཇུག་པའི་སྒོ་ཞུ་ཁན་ཅིག། ཆོས་ལ་འཇུག་པའི་སྒོ་ཞུགས་པེ་ཀ་དེ་ནེ་དུས་སི་ཚུལ་ལས་སྐོར་ཅིག་དུག་པ། ངེ་ཅེ་ཟེར་ན་སྤེར་ན་དེ་བོ་རེ་བྲིས་ཏེ་དུག་པ་ལེ། སྔན་མའི་དུས་སི་ཚུལ་པོ་དང་དེ་རིང་ཙོགས་ AD, AD ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་བྲི་ཅེས་མེད་པ་སང་། ལྷ་བླ་མ་ཡེ་ཤེས་འོད་དེ་དེ་ནེ་སྐུ་གཤེགས་ཏེ་དག་ས་ཚུགས་པ་ལོ་ཡི་ཟ་ཅིག་ཆ་ནོག་ཧེ་ཟེར་ཁན་ཙོགས་དེ་སྤེ་ར་བྲིས་སེ་དུག་སྐྱོ་ར་ལེ། ད་དེ་བས་ན་སྤེ་ར་ཅིག་ཅིག་ཡུམ་ཅན་ཅིག་ཅི་དུག་ཟེར་ན་བྲུ་ཤ་ཟེར་ཚེ་ཡུལ་ལ་བྲུ་ཤ་ཟེར་དུག་པ་ལེ། བྲུ་ཤ་ཟེར་ཚེ་ཡུལ་ལ་ཆོས་སི་ཚོགས་འདུ་མ་ཆེན་མོ་ཅིག་ཚོགས་སྐྱག་ཟེར་ཏེ་བྲིས་ཏེ་དུག་སྐྱོ་ར་ལེ། འོ་དེ་ཆོས་སི་ཚོགས་འདུ་སྤེ་ན་ཚོགས་པའི་ཚོགས་ཀ་ལ། མར་ཡུལ་ནེ་བན་དེ་ཆོས་ཀྱི་བློ་གྲོས་ཟེར་ཁན་ཅིག་སྐྱོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་བྲིས་ཏེ་དུག། ད་དེ་གུན་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཟོས་ལྟ་ཟེར་ཁྱེར་ན་མ་ཡུམ་ཅན་ནི་སྤེ་ར་དུག་སྐྱོ་ར་ལེ། ད་དེ་ཏེམ་པོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག། འོ་དེ་ལེ་ཇོང་ཟེར་ན་ད་རུང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཚོ་ཀེ་དེ་ནེ་ད་རེ་སྐབས་ཟེར་ནོག། དེ་དེ་ན་སྐབས་པེ་ནང་དེ་ནེ་ཨི་ཁ་ཏང་པེ་ན་འོ་ཚོ་སྤེ་ར་ཆན་ཆུན་མ་མང་པོ་ཐོབ་དུག་སྐྱོ་ར་ལེ། ད་དེ་གུན་དེ་ནེ་བོད་དེ་ན་ཡོད་ཁན་ནི་བླ་མ་གུན་ནི་རྣམ་ཐར་རེ་ན་ཐོབ་དུག་ཡ་ལེ། ད་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ལོ་རྒྱུས་ཤད་ད་ཅང་ཉམ་པོ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་གདུང་རྒྱུད་ཅིག་དག་ས་ཅིག་ཤད་ད་ནོག་པ་སྐྱོ་ར་ལེ། དེ་བོ་ཏན་ཏན་ཨིན་ཏེ་དུག། བོད་དེ་ན་ཙམ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ན་རྒྱལ་པོའི་རྒྱལ་རྒྱུད་ཨིན་ཁན་དག་ས་ལྗོངས་མང་པོ་ནོག་པ། ཟངས་དཀར་ལ་བཟང་ལ་ཨིན་ནོག། དེ་ནེ་ང་ན་པ་དུ་མའི་རྒྱལ་རྒྱུད་ཡོད་ཀྱག། དེ་ན་ཙམ་ཙམ་ཞིག་རྒྱལ་རྒྱུད་དེ་ན་ཚང་མས་ཁོང་ངི་གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོའི་གདུང་རྒྱུད་ཨིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཚང་མས་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ་ནེ་རྒྱུད་དེ་ཡོང་ཁན་ནི་དེ་ཚོ་གདུང་རྒྱུད་ཨིན། དྲི་མ་མེད་པ་ཨིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཚང་མས་ཟེར་དུག། ད་དེ་བས་ན་ང་ཏང་གཞུང་མ་ལ་ལྟ་ཟེར་ཁྱེར་ན་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོའི་རྒྱལ་རྒྱུད་ཅིག་ད་ང་ཏང་ལ་ཏང་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དེ་མན་པ་ལ་དེ་ནེ་ཡང་རྒྱལ་རྒྱུད་ཅིག་ཡོད་དེ་དུག་སྐྱོ་ར་ལེ། ལ་དྭགས་ཟེར་ན་དུས་པོ་ང་ཏང་ཟེར་ཉན་ན་མི་ནུག། ནམ་ཞིག་ཨིན་ཏེ་དུག་ཟེར་ར་ཅང་ཉམ་པོ་མ་ག་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་ 16, 17 ནེ་སང་སྔ་ན་ཨིན་ཏེ་དུག་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ཏང་ཏན་ཏན་རྒྱུས་ཤར་རུག། དེ་སྤེ་ཟོག་ཞིག་སྤེར་ན་ང་ཏང་ཡ་ལེ་བོད་དེ་བླ་མ་གུན་ནི་རྣམ་ཐར་གུན་ནི་གཟིགས་ས་ན། ཁོང་གུན་ནི་དེ་ཟ་ནེ་ལ་དྭགས་མར་ཡུལ་ལེ་ན་རྒྱལ་པོ་སུ་རིག་དུག་ག་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་སྤེ་ར་ཤད་ད་ཅང་ཉམ་པོ་འོ་ད་དེ་ངས་དག་ས་རྒྱལ་རྒྱུད་ཅིག་སོ་མེད་ཤད་ད་མེད་ར་ལེ། ཤེས་ཡོད་ཁན་ཟོག་ཞིག་ཅོས་ཏེ་ཤད་དེ་དུག་པ་ནང་གོ། དེ་བླ་མ་ཚང་མའི་རྣམ་ཐར་རེ་ན་འོ་ད་འོ་དེ་ཤེས་ཡོད་ཁན་རྒྱལ་རྒྱུད་དེ་མིང་ཐོབ་དུག། སྤེར་ན་ས་སྐྱའི་བླ་མ་ཅིག་གི་བྲིས་ཡ་ཟེར་ཁན་ནི་ཕྱག་དཔེ་དུག་པ། འོ་དེ་བས་ན་དེ་བོ་དུག་དག་ས། མར་ཡུལ་ལ་ཇོ་རས་ཆེན་ཟེར་ཁན་པོའི་དབང་བསྒྱུར་རན་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ། མར་ཡུལ་ལ་ཇོ་རས་ཆེན་ཞུ་ཁན་པོ་དེ་ནེ་འོ་དེ་ཤེས་གདུང་རྒྱུད་དེ་ན་ཡོད་ཁན་པོ་གསལ་པོ་དུག་ཨ་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་དེ་ནེ་དགེ་ལྡན་ཆོས་འབྱུང་ཆེན་མོ་ཟེར་ཁན་ཉེ་ཆ་སན་དེ་ཏོ་པཎ་ཆེན་བསོད་ནམས་གྲགས་པ་ཨིན་དེ་ཁོང་ངི་བྲིས་ཟེར་ཁན། ཁོང་ངི་དེ་ནེ་དེ་དགེ་ལྡན་ཆོས་འབྱུང་ངི་ན་གཟིགས་ས་ཟ་དང་ཡ་ལེ། ལ་དྭགས་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཀ་བ་མར་ཡུལ་ཟེར་ཨི་ལྗོངས་པེ་ན་རྒྱལ་པོ་ལྔ་དུག་ཟེར་ཏེ་བྲིས་དུག་རྒྱལ་རྒྱུད་ཁོ་རང་། སྐྱོ་ར་ལེ། དེ་བས་ན་ཅིག་ཅིག་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ་ཟེར་ཏེ་དུག། ཅིག་ཅིག་མར་ཡུལ་ལི་རྒྱལ་པོ། ཅིག་ཅིག་གླེའི་རྒྱལ་པོ་ཟེར་ཏེ་དུག། དེ་ནེ་ཅིག་ཅིག་ཟངས་དཀར། ཅིག་ཅིག་ནུབ་རའི་རྒྱལ་པོ་ཟེར་ཏེ། ད་དེ་གུན་ན་ལྟ་ཟེར་ཁན་ན་ཁོ་རང་གུན་ནི་ནང་བཞིན་ཅོ་ན་འོ་དེ་རྒྱལ་རྒྱུད་ཚང་མས་ང་ཅག་དེ་ནེ་བོད་ཕྱོགས་ནེ་ཡོང་ཁན་ནི་རྒྱལ་རྒྱུད་ཨིན་ཟེར་ཁན། དེ་ན་ཙོགས་པ་ང་ཏང་ཡི་ཀ་དར་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་ཆོས་བརྒྱུད་དེ་སྐོར་རེ་སྤེ་ར་ཏང་ན། དེ་ནེ་མང་ཆེ་བོ་དེ་བས་ན་ང་ཏི་བཞི་ཡི་ནང་ནེ་གསུམ་ཙོགས་པོ་དེ་ནེ་བོད་ཕྱོགས་ནེ་ཡོང་ཁན་ནི་བླ་མ་གུན་ནི་བཞག་སྟེ་དར་ཁན་པོ་ཏན་ཏན་ཨིན་ཏེ། དེ་ན་རྙིང་མའི་སྐོར་རེ་སྤེ་ར་ཏང་ཅང་ཉམ་པོ་ང་ཏི་ཡོངས་གྲགས་སུ་ཤད་ཟ་ནེ་ཀཿཐོག་རིག་འཛིན་ཚེ་དབང་ནོར་བུ་ཕེབས་པ་ནེ་བ་དེ་ནེ་རྙིང་མའི་བསྟན་པ་དར་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཤད་ད་ནོག་པ། མ་ག་འོ་དེ་དག་ས་ཤེས་རྒྱལ་རྒྱུད་པེ་ན་ཤད་ཁན་པེ་ན་དག་ས་སི་ཀིམ་ཡ་ཁོ་ནེ་ཀ་ལེག་ཤན་ཅོས་ཏེ་བོར་ཏེ་དུག་ཡ་ལེ། སི་ཀིམ་ཡ་རིག་འཛིན་རྒོད་ལྡེམ་མི་བརྒྱུད་པ་ཟེར་ཏེ་ཁོང་ངི་རྙིང་མའི་བརྒྱུད་པེ་ཤད་དུག་པ། འོ་དེ་ཁོང་ངི་རྣམ་ཐར་པེ་ན་ལྟ་ཅང་ཉམ་པོ། འོ་དེ་རྣམ་ཐར་རེ་ནེ་ཤད་ཁན་ནང་བཞིན་ཅོ་ན་ཨི་རྒྱལ་རྒྱུད་དེ་མི་རིགས་པེ་དེ་ནེ་ལོ་མང་པོ་ཞིག་སྔ་ནེ་ཕ་ལ་དེ་ནེ་རྙིང་མ་བོའི་སྐོར་ལ་དེ་ན་ཛ་དྲག་པེན་ཟེར་ཁན་པོ་དུག། དེ་ནེ་བོད་ལ་དེ་ནེ་ཟང་ཟང་ནི་རིང་ཡ་སྐྱོད་དེ་ཅི་ཏོང་ཛད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་ནི་དེ་སྐོར་རེ་དེ་ནེ་ལོ་རྒྱུས་མ་མང་པོ་ཞིག་འདུག་སྐྱོད་ད་ནེ། ད་དེ་གུན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ད་རུང་གསལ་པོ་མེད་ད་ལ་ཡིན་ནའང་ད་རུང་ཡོད་ཁན་འདུག། ད་ཚང་མའི་སང་ཁག་ཅན་མོ་ང་ཅི་ཚོར་ཟེར་ན་བ་ཀི་ཆོས་བརྒྱུད་ཚང་མ་ད་ས་ང་ནེ་ཤད་ཁན་ན་ཙོགས་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཡོངས་གྲགས་སུ་ཡོད་ཁན་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཚང་མའི་སང་ཁག་ཅན་དུ་ཅི་ཡིན་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན་ང་ཏང་བརྒྱ་ཕྲག་ 10 པའི་མཇུག་ཞིག་ནས་བ་ཀ་དུ་ལ་ལྷ་ཆེན་དཔལ་གྱི་མགོན་ལ་དྭགས་ལ་སྐྱོད་དེ་རྒྱལ་པོ་གྱུར། དེ་ཀ་ནས་བ་བརྒྱ་ཕྲག་ 15 པའི་བར་རེ་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་པ་ལེ། གསལ་པོ་མི་ནུག་ཡ་ལེ། མར་པོ་དང་བ་ལ་མ་ཤིན་ཏེ་འབྲེལ་ལུས་ཏེ་རུག་ཉི་ཟེར་སྤེ་བོ་རབ་ན། གཞུང་རྒྱ་ལ་དྭགས་སི་ན་དག་ས་མི་གུན་ནས་ལྟོས་ཞུ་འདུག་པ་ལོ་ 100 ཞིག་ཡིན་ན་ཨི་ཟུག་རྒྱལ་འགྱུར་ཅིག་ཡོངས་ཏོ། ཀ་བའི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་སྤེ་ར་ཤོད་ཟེར་ནས་ཅིག་ཅིག་སྤེ་ར་ཤད་རྒྱུ་ཡོད་མེད། མིང་པོ་མ་ནི་ཅང་ཡོད་མེད་ལེ་ལེས་པོ་མ་ནི། ད་དེ་ན་སྐང་ཞིག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཅི་ཤར་ཀྱག་ཟེར་ར་ཅང་ཡང་པོ་དེ་ཟ་ནི་པོ་དེ་ན་ཅིག་ལྟ་ཅང་ཡང་པོ། དེ་ན་ཉི་ཅེ་རྒྱུས་ཡོད་ན་རྒྱ་ནག་གི་ཡུ་ཨན་ཌའི་ནེ་སི་ཊི་སེ་ས་སྐྱ་ཕྱོགས་ཞུས་ཏེ་ས་སྐྱ་དབང་འདུས་ལ་ད་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དག་ས་མོང་གོ་ལི་ཡ་ན་ཅང་ཏའི་མོང་གོལ་ཟེར་ར་མེད་ན་ལེ། ཅང་ཏའི་མོང་གོ་ལི་མི་རིགས་ང་ཏང་སྟོད་ཧོར་ཟེར་འདུག་པ། དེ་མི་རིགས་གུན་ནི་དེ་ནས་ཨི་ཀ་ཕག་མོ་གྲུ་པ་རོགས་བྱས་ཏེ་འབྲི་གུང་པ་གུན་ནི་དབང་འདུས་ལ་ད་ལེ། འོ་དེ་ཤུགས་པོ་འོ་དེ་སེ་ང་ཏང་ཨ་སར་པོ་ལ་དྭགས་ཕྱོགས་ལ་ལེབས་ཏེ་ཡིན་ཏེ་འདུག་སྐྱོད་ད་ལེ། ཉི་ཟེར་གཟིགས་ས་ད་དེ་ཡ་ལེ། ཧན་མེ་ཏུ་སེ་དེ་ནས་ལྷ་ཁང་རྙིང་པ་ཡིན་ཟེར་ཚར་མེད་ན། ཡང་མ་ན་ས་སྐྱའི་བླ་མའི་ཡ་ཟུག་ཡོད་ཀ་ནོ། ཡང་མ་ན་འབྲི་གུང་ངི་སྐོར་དང་འབྲེལ་ཅིག་མེད་ཁ་མེད་ཡོང་འདུག། རྒྱུ་མཚན་པོ་ཅི་ཡིན་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན་འོ་དེ་ཏའི་ཁ་ཐུག་ག་ང་ཏང་ལེབ་པ་ཅང་ཡིན་པོ་དེ་ནས་འོ་དེ་ན་སྟངས་པོ་ཨི་བང་ཤར་ཀ་ནི་ཡིན་འདུག་དེ་བོ་ངས་ཁུངས་སོགས་ཤིག་ཅིག་ཅིག་ཞུ་བ་ན་རླངས་ཀྱི་པོ་ཏི་བསེ་རུ་ཟེར་ཀ་ནི་སྤེ་ཅེག་མེད་ན་ལེ། འོ་དེ་རླངས་ཀྱི་པོ་ཏི་བསེ་རུ་ཟེར་ཀ་ནི་བེ་ན་ས་སྐྱ་དང་དེ་ནི་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ངེས་སྐལ་བ་ལ་དེ་ནི་མངའ་རིས་སེ་ན་དེ་ནི་རྙོག་དྲ་ཡོད་དེ་ཟ་ནི་འདུག་ཟེར་ཀ་ནི་སྤེ་ར་པོ་འོ་དེ་ན་གསལ་པོ་བྲིས་ཟེར་འདུག། བཀའ་བརྒྱུད་པེ་ལ་ནི་ང་ཅི་ས་སྐྱ་ཡ་ཟུག་ཡོངས་ཏེ་ན་ལྐོག་སེ་ཁེར་ཟེར་ཀ་ནི་པོ་སྐྱོད་ད་རེ། ད་ང་ཏང་ས་ཟེར་ཀ་ན་ཡ་ལེ། ལོ་རྒྱུས་པོ་ལྟ་ཅང་ཉམ་པོ་ང་ཏང་དག་ས་རྒྱལ་རབས་ཟེར་ན་འདི་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ། མར་པེ་བོ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་རྒྱལ་རབས་གཟིགས་ཟེར་ན་རྒྱལ་པོའི་མིང་བོ་མ་ནེ་ང་ཏང་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་མ་ནེ་ཤད་དེ་མེད་ཀྱག། དཔེར་ན་དེ་ཀ་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་ལེབ་པ་ཅང་ཉམ་པོ་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཤད་རོག། དེ་སང་སྔོན་ལ་མིང་ཙམ་ཅིག་མ་ནེ་མ་ནེ་མི་ནུ་བ་ལེ། ད་དེ་ཀུན་ང་ཏང་མ་ཏན་ཏན་མཛད་དགོས་ཤེས་ཟིན་ཏེ་འདུག་སྐྱོད་ད་རེ། དཔེར་ན་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེའི་སྐབས་སུ་ང་ཏང་རུང་ཞིག་ཤད་ད་ནོག། རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའི་དེ་ནི་ཤངས་ཁྲག་ག་སྒྲུབ་ཀ་ནི་ཅི་ལོ་ཚེ་དཔག་མེད་དེ་སྐུ་ཅིག་བཀལ་ལེ་ལམ་ཅུག་སྐྱག་ཟེར་ཁན་པོ། ད་ང་ཏང་ཡིན་ན་ཟུང་འདུག་བསམ་ས་ཅོ་ནོག་པ་ལེ། རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའི་ཁོང་རང་ཤངས་ཁྲག་ག་སྒྲུབ་ཁན་ཅིག་དེ་ནི་ལྟོས་བ་ཚེ་དཔག་མེད་དེ་སྐུ་བཞེངས་ཤིག་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཟེར་ཁན། ཚེ་ང་ཏང་ནམ་སོགས་ཤིག་ཅོ་ནོག་པ་མ་ན་ལེ། ད་དེ་བས་ན་ལྟོས་བ་ཡིན་ཏེ་འདུག་པ་ཡ་ལེ། ཏན་ཏན་གཟིགས་ན་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཕྲེང་དང་པོའི་རྣམ་ཐར་ཅིག་ཡོང་ཆེན་ཡ་ལེ། ང་རྣམ་ཐར་རེ་མིང་གོ་ཡིད་དུ་མེད་ར། དེ་རྣམ་ཐར་རེ་ན་མ་གསལ་པོ་བྲིས་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡིད་སྐོར་བོ། ཁོང་ངི་བྱ་བྲལ་བ་གཉིས། བྱ་བྲལ་བའི་ཚ་ནང་བྲིས་སེ་འདུག། བློ་བཟང་དཔལ་ལྡན་བརྒྱུད་དེ། ཁོང་དགེ་བཤེས་གཉིས། སྤྱི་ལོ་ 1460 རག་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་བོད་ནས་བོད་དག་ས་བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོ་དེ་ནས་ཁོ་ནས་རྒྱལ་བ་བྱམས་པའི་སྐུ་ཞིག་བཞེངས་ལ་བརྒྱུད་དེ་ན་ལ་དྭགས་ལ་དེ་ནས་འབུལ་འདུལ་ལ་ལམ་བཅུག་འདུག། གསལ་པོ་བྲིས་ཏེ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དེ་བས་ན་བྲིས་ཏེ་འདུག་ལེ། དེ་སྟེང་ནས་ཁོང་སྐྱོད་དེ་ན་ལ་དྭགས་ཟེར་ན་ལེབ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ན་ལེ་ཇོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ནས་ཡུལ་ཆེན་མོ་ཞིག་གསལ་མོ་དེ་དེ་བས་ན་གསལ་པོ་བྲིས་ཚར་ཏེ་འདུག། ད་དུས་ཚོད་པའི་ཐོག་ནས་ང་ཏང་བསམ་བློ་བཏང་བརྟག་གཡོག་བྱེད་ཆར་མ་ན་ཨ་ཀ་ནས་ཀ་ལ་མཛད་ཁན་མང་པོ་ནས་དེ་ནས་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་མན་པ་ལ་ཁོང་ཡང་སློབ་མ་དེ་ནས་དག་ས་རྒྱལ་བ་དགེ་འདུན་གྲུབ་བཞུགས་སྟེ་འདུག་པ། རྒྱལ་བ་དགེ་འདུན་གྲུབ་དང་དགེ་འདུན་རྒྱ་མཚོའི་གསུང་འབུམ་ཉེ་ཆར་གཟིགས་ས་ད་དེ་ཡ་ལེ། གཅིག་པའི་ནང་མར་ཡུལ་མད་པ་ལ་སྤྲིང་བའི་བཀའ་ཤོག་ལ་ཡིག་ཆ་ལོ་འདུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཁྱབ་ཡོང་ཆེན། མར་ཡུལ་མད་པ་ལ་ཟེར་ཁན་འོ་དེ་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་དེ་ནས་ལབ་ཞེས་ཚུལ་ལ་དེ་ནས་བཀའ་ཤོག་ཞིག་ས་ལ་ད་དེ་འདུག། ད་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་དག་ས་ཚུགས་པ་ཡ་ལེ། ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ལོ་རྒྱུས་ཀུན་ཤ་རེ་འཇིག་དང་དེ་ཚོ་གསལ་པོ་མེད་ཁན་མ་མང་པོ་ཡིག་འདུག་པ་ཡ་ལེ། ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ཏན་ཏན་ལོང་ཡིན་ཁྱེར་ར་ན་ང་ཏི་ཧིས་ཊི་རི་ནང་ནས་མང་ཆེ་ཙོགས་པོ་དག་ས་བོད་དེ་བླ་མ་གུན་ནས་རྣམ་ཐར་རེ་ན་ལོང་ན་པག་ཀ་ཐོབ་འདུག་ལེ། དག་ས་ཙོགས་པོ་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་མང་ཆེ་པོ་བོར་འདུག་པ་ལེ། རྣམ་ཐར་ཙོགས་ཀུན་སོ་སོ་བོར་དེ་ནས་ཀ་བོ་ཐ་རེ་ཁ་ཏང་དེ་ནས་འབྲེལ་ཡོད་ན། དེ་ཀུན་ང་ཏང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ལ་ཙོགས་ཤིག་ཁྱོངས་ཏེ་ན་དེ་ཟུག་བོར་ཏེ་ཡིན་ཏེ་འདུག་སྐྱོད་ད་ལེ། དེ་མན་པ་ལ་ང་ཏང་ཡིན་ན་ཟོ་ཕྱོགས་ཀུན་ན་སྟར་ན་ཡ་ལེ་ངེས་ཅེས་གཟིགས་ཟེར་ད། དག་ས་ང་ཏང་སྦལ་ཏི་ལོ་ཙཱ་བ་ཞུ་ནོག་པ། དེ་ཀུན་དང་འབྲེལ་ཏེ་ང་ཏང་དག་ས་སྦལ་ཏི་སི་ཐན་ཕྱོགས་དང་མང་པོ་འབྲེལ་མེད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་འདུག་པ་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་ཟོ་ཏན་ཏན་ལྟ་སེ་ཁྱེར་ར་ན་མ་སྤེ་ར་མང་པོ་ཧ་གོ་རྒྱུ་ཡོད་དེ་འདུག། སྦལ་ཏི་ལོ་ཙཱ་བ་བོད་ལ་སྐྱོད་དེ་སྐྱོར་མོ་ལུང་པའི་ཕྱག་ལེན་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཁོང་རང་ལུགས་སྲོལ་ཅིག་སོ་སོ་ལྟར་ར་མིན་ནོ་ལེ། ན་ནིང་ངས་ད་ནི་དགེ་བཤེས་ལེ་ཞུ་རག་པིན་ད་སྐར་རྡོ་ཨ། དེ་ནས་པད་ཁང་པ་རྙིང་པ་ཞིག་བཞུགས་པའི་འདུག་ལོ་ཡ་ལེ་རི་ད་ན་འོ་དེ་ཁོ་ནས་སྐྱོར་མོ་ལུང་ཟེར་འདུག་ལོ་ལེ། ད་འབྲེལ་མང་པོ་ཡོད་དེ་རག་པ་ནི་ང་ད་དེ་གཞུང་བས་ན་ད་མ་ཐན་དེ་ཅི་ཞིག་ཞེན་རྒྱབ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཆ་ཅེས་པེ་ཅས་དེ་དེ་ན་ཧ་མ་གོ་ཁན་ཙོགས་ཤིག་འདུག་སྐྱོར་ར་ལེ། ད་ཡིན་ན་བའི་ཀ་བོར་དང་ན་ངས་འདིག་མི་དེ་སང་ལ་ཀ་ས་ཅི་ཡ་ཅིག་ལེ།